Nga'ay ho salikaka mapolong 平安, o Torik kiwkay a 主日礼拜 a cikang. Nani anini a lipay, o midodoay ko kiwkay ita a limo'ot no sifo to sapina'on to adada a lifong. Tahira i saka 6 a folad, saka 9 a romi'ad a kating lihay, pakaynien no mita i wanglo ko lihay. Maneng aca, hadidi ita salikaka. 各位弟兄姐妹们平安。从这个礼拜开始，我们教会为了因应国家三级防疫的指示，到6月9日的家庭礼拜，暂时都以线上来做礼拜，请各位弟兄姐妹们忍耐。 Talacowa mapatelek ko pisiwko no kiwkay, ano itira to i loma', i foloko, i siyako ita, caay pihawad kita a mitaker tona lifong, alatek caay ka samaan ko Posong saan kita. Nanay haliki a awa to kona a lifong, kanca midodo kita to sapina'on tona lifong. 另外，虽然我们教会的实体聚会暂停了，不论我们在家里、在部落、在社区，仍要持续做防疫的工作。 虽然台东现在很安全，为了让台湾尽早结束疫情，请大家遵守防疫指示。 Misatapang ko lihay, mipatala to faloco'. 礼拜要开始了，这时候请大家静默，安静心。Ira ko cecay a longoc ako i Tapang, deng onini a cecay ko kangalayan ako. O sapida'ocaw ako a maro' i loma' no Tapang. Itira kako i pita'ongan a minengneng to nika'edil ningra a makapah. Milongoc kako to pikerid ningra i takowanan. Romadiw i Fangcalay Taladiwan i 19 a tosil. Romadiw kita i saka 1 ato saka 4 a rayray. Ta'ongen ita ko tadahong i, o tadaci'icel tayra a Tapang, midipotay cingra to nano to'as, mikerida i titaanan a pakademek. O tadangcaay kami a maemin, deng kiso ko pakapa'oripay, mita'ocay ko sini'ada iso, o kahemekan niyam tahada'oc. Amin. O tolon no Tapang. Wama niyam i kakarayan, nanay pahemek ko nika fangcal no ngangan iso. Pataynien ko nikowanan iso a kitakit. Palahecien ko nafaloco'an iso itini i kala'eno, matiya o no i kakarayanay. Pafelien kami to no aniniay a saka'orip niyam. Hepolen ko raraw niyam, matiya o nipihepol niyam to pararaway i tamiyanan. Keriden kami to sakacaaw ka sawi niyam. Pa'oripen kami a paliyas nai tatiihay. Nawhani, o mikowanay, o ci'icelay, o ci'edilay kiso a mida'oc. Amin. Sesyo i fa'elohay a katatelekan, Ifiso a tikami, saka 3 a cefang 19 tangasa 22 a tosil. 今天的经文在以弗所书第2章19到22节。Salikaka mapolong a padihang a sa'osi to sesyo. Ano hatira i, kamo o roma a finacadan, caay to ko tao ato dafang, o kapot to no finawlan no Kawas kamo, o cecayay to a laloma'an no Kawas kamo. Matiya o nipatirengan a loma' kamo i fafa'ed no nipatirengan no tarokos ato pali'ayaway to sowal no Kawas a parana'an, ci Kristo Yis ko taenengan a fokeloh nonini. I cingraan ko sakakakakafit nonini a loma'. Cingra ko palahaday tonini a loma' a palafangcalay pita'ongan to Tapang. Pakayni i nikalacecay namo aci Kristo a mapalakapot kamo ato romaroma a mapatireng a malakamaro'an no todong no tireng no Kawas a Fangcalay 'Adingo. Amin. Anini a kimad a taymo, o cecayay a laloma'an kita. 我们都是一家人。 Mitengil kita tonini a taymo, maharateng no mita koya i ci Yisan malacecay kita sanay a radiw. Tahera'ay ko 'olic nonini a radiw, nano nikapaso'elin ita to sapa'orip no Tapang a Yis Kristo i ciwcika, ko sakamalatamdaw to no loma' ningra kita, o cecayay to ko loma' no mita. O loma'an no Tapang a Yis Kristo, pakayni i picamol ita to sa'opo i kiwkay ko sakalacecay ita. O kiwkay, o eklesiya, o matahidangay a misiwko sanay ko sowal no eklesiya. O patosokan no pitahidang no Tapang a Yis Kristo titaanan, o sakacecay, milihay. Ano caay pilihay ko sa'opo no kiwkay, mahedaw to ko tatodong no kiwkay hananay. O lihay no kiwkay, o i loma' sanay ko siwko itiya ho. Malahad ko sa'opo, ta masakiwkay to, ira to ko kakawaw ato rayray no lihay, matiya toya matiliday i copaw ita. O lihay haw i, o kapolong no pita'ong to Tapang no matahidangay no Kawas a tamdaw. Ano cecayay a mitolon, romadiw i, o lingsiw haw no kowaping. Matiliday i Matay Fokoinsiyo 18 a cefang 20 a tosil. O sowal ni Yis, ano ira ko tosa, ano tolo no kasa'opo no tamdaw, ira kako itira a micomod. Pakayni i ngangan ako ko pisiwko. O sakatosa patosokan, o sakalakiwkay no mita, o mamatayal kita. Itini i kiwkay, oya caayay kalecad a locek i kahacecay ita ko sakatayal ita to saki Tapang. Sowal saan ci Pawlo i Ifiso a tikami, saka 4 a cefang 11 tangasa 16 a tosil. Itini i mita to sakitini i Tapang no mita ko nitayalan ita. O pipa'icel ni Pawlo haw i, ka o olah ko kasasidama saan a matilid i Kalatiya a tikami, saka 5 a cefang 13 a tosil. O kahacecay no mita o mitooray ci Kristoan, kafana' kita to sakatayni ni Yis i hekal haw i, o ningra a nafaloco'an ko saki titaanan ko nikafalah ningra. O sakatolo a patosokan, o maminanam a mikonlin. Itiya ho, onini a kiwkay haw i, o pipasifana'an ato sa'opo no misiwkoay sanay ko tatodong. Tona o pipasifana'an ko kiwkay saka, ano tayni i kiwkay ko kahacecay no mita, toyanan haw i, kaoya misaponeray ko pinangan ita a milayap to sapasifana'. O sapasifana' a demak, caayay ko mamalaheci to cecay tosa a romi'ad, awaay ko patolasan no pinangan to sapasifana'. I Demak no Tarokos a codad, 18 a cefang, 24 tangasa 28 a tosil. Matilid itira ko cecay a tadamaanay a singsi, ci Apolos ko ngangan ningra. O tatodongay ko fana' to Kiwyak a sisiw. O mafana'ay haca a mipakimad cingra. Malacafay ci Apolos toya misakapolongan a maramoday a tamdaw. Mapakafana' cingra to fa'elohay a fana' to Kawas. Itiya to cingra a so'elin ko fana' to sapa'orip no Tapang a Yis. Onini ko sakaci'icel ningra a palosiyang to fokoin no Kawas. O cecay no lalowadan no kiwkay haw i, pakayni i pipasifana' ko sakatanektek no pipaso'elin to sakacitodong a mala nisawawaan no Tapang, to saka malapasifana'ay, pakafana'ay to cangra, mipa'icel to sakalatarokos no cima a tamdaw. Malenek a patenak to fokoin i caayay ho kafana' ci Kristoan a tamdaw. O sakasepat a patosokan, malatamdaw to no loma'. Sowal saan ci Pawlo, o loma' no Kawas ko kiwkay. Caayay kalecad ko picomod no kahacecay no mita i kiwkay. Caayay kalecad ko 'orip ita. Kawrira, o nano olah ni Kristo saka, masasidama kita, onini ko saka o loma' no niyam konini a kiwkay saan kita. Mafana'ay kita, 'aloman ko mangalayay a malatamdaw nonini a loma' a tamdaw. Onini a saka 20 a tosil, pa'icel i titaanan, o nano piti'er ita to mikomi no Tapang a Yis Kristo ko sakalacecay to ko loma' no mita. Nanay, o matomesay no olah no Tapang ko loma' no mita. Pakayni i kasasiolah ita, itini kasasipadama ato i nitayalan ita, pawacay kita to sapa'orip no Kawas. Ma'araw no hekalay a tamdaw i tatirengan ita ko rareko' ni Kristo. Pakayni tonini ko saka cifaloco' no tamdaw a micamol tonini a loma' ita, ko sakalacecay to no mita. Amin. Romadiw, mapolong kita a romadiw i 320 a radiw. Olahen ita ko roma ita, sokeden ita Tanektek kita, damaen ita, lipahak kita, masasisodo, mademek kita. Sasiolaola ko palosan no mita, o romi'ad o dadaya, olah haw ta ko lomata. Sasiolaola ko palosan no mita, o romi'ad o dadaya, olah haw ta ko lomata. Mitolon kita. Tapangaw, mikansiya kami tisowanan, itini i polong no Taywan ato itini i tahaf no hekal. Maparawraw nonini a lifong, caay katawal no salikaka ko sapita'ong a pahemek to ngangan no miso. Ano icowa to kami a milihay, nanay ira kiso Tapang a pasifana' to fangcalay a sifana', orira ko milayap niyam to sakafana' niyam a palada to olah iso. O i salaloma'ay no olah iso a taocoran kami. Pakayni i haca tonini a pa'orip niyam ko sapawacay to olah iso. Pakayni ngangan ci Yis ko pitolon niyam. Amin. Salikakaaw, talacowa caay ka i kiwkay ko lihay no mita, nanay mafana' kita a mipakingking, o kingking no miso tona pilihay. Patodo han to ci Sikoan, anoca ci Iwan Fokosian, manga'ay a paroen iso i 成功镇农会 a 账号 kanca. Tiliden ko pina ko payci no pakingking iso. Ano caay kafana' kiso, patingwa han to ci Iwan Fokosi a milicay. Nanay mararid a ira i tamowanan ko mikomi ato sini'ada no Kawas, tahira i da'oc, awaay ko tolas. Amin.